Le k'ajo', jump'éel u jejeláasil sa' ku máak'anta'al yéetel k'éelbil xi'im, nukuch pool, k'ajóolta'an bey pimienta tabascoe', azúcar yéetel ja'. Yaan máake' jela'an u máak'antik. Doña Ceciliae' ku ye'esik to'on bix u meetik. Ti'al u máak'anta'ale', doña Ceciliae' ku yáax k'éelik jump'éel kilo xi'im ti' jump'éel xamach, múuch' yéetel seis pool. Chéen ts'o'okok u k'éelik le xi'imo', ku júupul u juch' pa'te' yéetel le nukuch pool xano'. Chéen ts'o'okok u juch'ike' nuka'aj u tajse. Yáaxile' ku ts'áaik ja' look te' k'áak'o'. Chéen ts'o'oke' ku puk'ik le juch'bil xi'imo'. Bey táan u look le ja'o' ku láalik ichil túun. Chéen ts'o'oke' ku láalik xan azúcare'. Yóosal ma' u táak'al te' ollao' yéetel xan ma' u yelele', doña Ceciliae' ku júupul u júuyte. Ti'al le je'elo' yaan u yilik wa ts'o'ok u xíikil u xiixel le xi'imo'. Chéen ts'o'oke' ku jo'osik. Chéen u ch'úuye' ku na'atik bey ta'aytak u taal u paalal tu meyaje', ku júupul u síiskunse. Leti' kéen u yuk' u paalal te' áak'aba'.